Vǐ syɛ́nsyɛ́n ɖu winnyá, zomɛ wɛ ló, Lɛ́gba, zomɛ wɛ. É ɖu winnyá, zomɛ a nǎ yi, acɛ towe fí ɔ́. Bɔ́ sɔ́ ɖɔ mi acɛ mi towe fí ɔ́, é mi ɖu nya lɔ bǐ complet kpó nú towe kpó. A jǎ nyí bǐ toblo, afɔ towe ɖo jǐ doba. Vívɛ́ná ce lɛ́ɛ mi, vǐ ce, alɔmajɛwú ce lɛ́ɛ, xɔ́ntɔn ce lɛ́ɛ, wǎnyínánɔ ce, vǐ e sɔ́ dó asakpla, vǐ e nyi mi dó asakpla jí nú mì, bɔ ma kpa sín ǎ. Catégorie lɛ́ɛ bǐ wɛ un ján ɖɔ xó ná. Mi mɛ personne è ko nɔ ylɔ́ mi ɖɔ din, nukún ɖ'é jí. Mi mɛ personne ressource lɛ́ɛ ɖě è ko nɔ ylɔ́ hwebǐnu. Abbé Cosme abǐ mɛ, Fanu abǐ mɛ, abǐ Fanu. Mi mɛ personne ressource ɖě è ko nɔ ylɔ́ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ bǐ. Agbá mi ɖe mɛ, agbá mi ɖe, agbá mi ɖe. Mi sɔ́ nyí personne ressource ɖé ǎ mɛ. Mi sɔ́ nyí personne ressource ɖé ǎ. Mi sɔ́ nyí personne ressource ɖé ǎ mɛ. Nukún ɖě sɔ́ mi jí ǎ. Mi sɔ́ nyí mɛ nukún ɖ'é jí ɖé ǎ. Gbɛtɔ́ yǎyá kpaa mɛ bǐ húzú. Mi kɛnklɛ́n, nǔ e mi ná bló bó dó xomɛhun n'i lɛ́ɛ, mi bló. Mi kɛnklɛ́n bó bló, mi bló ɖě mi ko nɔ bló gbɔn é. 1000 mi nɔ ná ɖ'ayǐ hǔn, mi ná 2000, 3000. 100 000 wɛ mi ko nɔ ná ɖ'ayǐ hǔn, mi ná 200, 300 000. Mi multiplier par 2, par 3, par 4, par 5. Nabí, mi si multiplier par 20. Vǐ nɔ nyí vɛ́wǔ ló, vǐ nɔ nyí vɛ́wǔ, vǐ nɔ nyí vɛ́wǔ. Vǐ nɔ nyí vɛ́wǔ mɛ, ao, gbɛ ce. Ahwan ɔ́ vɛ́wǔ káká mɔ. Wǔvɛ́ ce sukpɔ́, wǔvɛ́ ce sukpɔ́. Mi cí te, mi cí te, mi mɛ ɖě nɔ ylɔ́ ɖɔ nukún ɖ'é jí lɛ́ɛ, mi sɔ́ nukún ɖ'é jí ɖě tɔ́ mi ka sɔ́ nyí, mi sɔ́ nyí nǔɖé ǎ. Nǔ bǐ è ko yí sín mi sí, nǔ bǐ wɛ è ko yí sín mi sí. Un ɖɔ nǔɖé nú mi hǔn, mi bló ɖ'é jí, mi bló ɖ'é jí pɛ́pɛ́pɛ́. Mi bló ɖ'é jí pɛ́pɛ́pɛ́ ní ma fɔ azɔ̌ kɔn nyi ayǐ gbeɖé ó, mi kɛnklɛ́n. É fɔ azɔ̌ kɔn nyi ayǐ hǔn, gbɛ mitɔn vɔ. Gbɛ mitɔn vɔ ló, winnyá tɛ́ ɖíe? O, winnyá ɖíe ló, winnyá tɛ́ ɖíe? Ao, nɔ nyi nɔ gba nɔ kpɔ́n ya avǐ ɔ́ sín nya. Gǎn ɖɔ mɔ hun nya, tagbomɛzɛ́n ví ɔ́ wúlu. Mi mɛ ɖě è ko nɔ ylɔ́ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ bǐ. Mi mɛ ɖěe mi mɔ nɔ sɔ́ avǐ ya wɛ din ɔ́ sín kabí kó jó avǐ dó mɛ, kó jó avǐ dó. Mi mɛ ɖěe è nɔ ylɔ́ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ bǐ sésé, nyi gbe wɛn sɛ́ dó wɛ un ɖe. Mɛ ɖěe Cosme nɔ ylɔ́ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ bǐ. É sɔ́ nyí Abbé Cosme din ǎ mɛ, Cosme wɛ húzú. Mi mɛ bǐ, nyi gbe wɛn sɛ́ dó wɛ un ɖe. Nǔ e mi nɔ bló ɖ'ayǐ bɔ é nɔ hun xomɛ n'i lɛ́ɛ é ɔ́, mi ní multiplier nǔ lɛ́ɛ. Mi ní multiplier bó multiplier bó multiplier, Cosme ní ylɔ́, ní jɛ mɛ bǐ lɔ́ jí. Ní ylɔ́ mi mɛ bǐ bó mi multiplier. Un se yovógbe ǎ mɛ amɔ̌, mi multiplier, mi se a, mi kɛnklɛ́n. Nabí e mi nɔ ná ɖ'ayǐ é, mi multiplier, mi multiplier bó multiplier bó multiplier bó kɛnklɛ́n. Bó kɛnklɛ́n, mi kɛnklɛ́n mɛ. Acɛ e awu. Mi ka ɖɔ xó ɔ́ gbɔn. Nǔ e mi yí ɖ'ayǐ lɛ́ɛ, mi vo ɔ́, mi kú, mi kú. Mi húzú nǔkúkú ɖo te. Mi kú bǐ, mi kú bǐ. Mi kɛnklɛ́n, mi multiplier, mi multiplier. Bónú é ná hun xomɛ n'i. É ná hun xomɛ n'i bónú é ná sixú kpɔ́n dó énɛ́ lɛ́ɛ wú vɔ́vɔ́, mi se a? É ná kpɔ́n d'é wú. É ná kpɔ́n d'é wú. Ta ce ná bló bɔ é ná kpɔ́n d'é wú. Ta ce ná bló bɔ é ná kpɔ́n d'é wú. Un ɖɔ nǔɖé nú mi hǔn, mi ní bló ɖ'é jí pɛ́pɛ́pɛ́. Pɛ́pɛ́pɛ́. Mǐ ɖɔ nǔ ɖěbǔ nú mi hǔn, mi bló ɖ'é jí pɛ́pɛ́pɛ́ ɖi kanna ɖɔhun. Mi bló ɖ'é jí pɛ́pɛ́pɛ́ ɖi kanna ɖɔhun. Mi se a? Mi kɛnklɛ́n ma d'asá xó ce o. Ta ce ná bló. Ta ce ná bló. Sɛ́xwé tɔn mɛ bǐ sín ta ná bló. Mɛ e nɔ ná caki 5 é ná ná caki 10, caki 15. Mi multiplier nǔ e mi nɔ ná ɖ'ayǐ lɛ́ɛ bǐ, bónú mi ná ɖó alɔ gbaba kpɔ́n. Mi se a? Un dó kú nú mi. Merci. É zán. Dǎgbóví vǐvɛ́ná ce lɛ́ɛ, dǎgbóví vǐvɛ́ná ce lɛ́ɛ, un tuun ɖěe ná ɖɔ nú mi ɔ́ ǎ. Un tuun ɖěe ná ɖɔ nú mi ɔ́ ǎ. Un tuun ɖěe ná ɖɔ nú mi ɔ́ ǎ. Nyɛ ɖésú un gbɔ bo jó nǔ bǐ dó bónú ahwan ní bó nɔ te, ní bó nɔ te kpowun. Ahwan ní bó nɔ te bónú sɛ́xwé tɔn mɛ bǐ sésé ní jó mì dó. Fofó kpódó dǎgbó kpó bǐ sésé, yě ní lɛ́ kɔ sín mì gúdo bónú ahwan ní nɔ te. Sín zǎnzǎn káká wá din ɔ́, diocèse de Cotonou, 13 messes. 13 messes. Gbɛtɔ́ towun towun ɖé ɖo Kútɔ́nú sín toxo mɛ ɔ́, agǒjí e towun towun énɛ́ lɛ́ɛ bǐ sésé. Gbɛtɔ́ towun towun énɛ́ lɛ́ɛ bǐ sésé, 13 messes. É wɛ mi mɔ. Nɛ̌ ná lɛ́ ɖɔ xó nú mi gbɔn din? Mi ɖe xlɛ́ mì ɖɔ un kún nyí nɔ ɖé nú mi ó. Un kún ka... Winnyá ɖěe mi dó mì ɔ́ nɛ́, winnyá ɖěe mi dó mì din ɔ́ nɛ́. Winnyá ɖaxó ɖěe mi dó mì din ɔ́ nɛ́. 13 messes. 13 messes. Ní Kútɔ́nú wá ɖo 13 messes mɔ̌ ɔ́, nɛ̌ diocèse ɖě lɛ́ɛ tɔn ná wá cí? Ahwan ní fó a? Ní fó ba mi ɖe a? É nyɔ́, ní bo fó bó. Ní bo fó. Ní bo fó. Dǎgbóví lɛ́ɛ, ní bo fó. Ní bo fó. Kɔkɔkɔ ɖo wa ní se. Ege, mi fɔ́n xwé ɖagbe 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 a? Vivi bɛ́ nǔɖěvo. Famille ce lɛ́ɛ, nɛ̌ mi ɖe gbɔn? Vivi tɔn din ɔ́. O Vivi, e glo amlɔ gbɔjɛ a. Bo gbɔ fɔ azɔ̌gbɛ́ nyi bó yě zɔ́ nukún ɖé jí ɖíe. Nukún bǐ kó gosín yě wú a? Azɔ́ ɖé dun kɔ́ yi, azɔ́ ɖé dun kɔ́ yi tɔn bɔ nɛ̌ kɔn e kɔn lɔ yi. Vivi, Mawu, alɔ bló comédie mɛ, gbɔ nú má gbɔjɛ́ zǎnzǎn din mɛ. Ah, ɖěvo lɛ́ nɛ́. Ami ce lɛ, Mawu, dá bɛ ni má tó yi gǔdo wá wɛ. Kɔkɔkɔ ɖo ANC, mɛ ce lɛ́ɛ, nɛ̌ mi ka fɔ́n gbɔn? Mi fɔ́n ganjí a? Un dó gbe nú ɖokpó ɖokpó mitɔn, dó gbe nú mɛ bǐ mɛ, dó gbe nú numéro nukɔntɔn káká yi numéro gǔdo tɔn jí. Vicentia klɛ́ wá zǎnzǎn din. Audio élɔ́ jó yɔ̌yɔ́ wɛ mɛ. Ɖó é ɖɔ ɖɔ mɛ lɛ́ɛ kún sɔ́ nyí personne ressource o. Ɖěe yě gɔn kwɛ́ ná we din ɔ́, yě sɔ́ nyí personne ressource nú we ǎ. Bɔ aɖavi ɔ́ dó kan jí wɛ. Yě gɔn kwɛ́ ná we din ɔ́, yě sɔ́ nyí personne ressource ǎ. Dagboví personne ressource lɛ́ɛ ɔ́, yě sɔ́ nyí personne ressource ǎ. Bɔ nya ɖé ɔ́, éyɛ́ sɔ́ nyí prêtre ǎ. É sɔ́ nyí abbé ǎ. Abbé Cosmo wɛ a ɖɔ é. Éyɛ́ sɔ́ nyí abbé ǎ. É nyí abbé simple wɛ nyí. A mɔ ɖɔ yé ɖe fí e a xwe yi gbe din ɔ́, vivɔnu ɔ́ yi a ɖe a? Bɔ ɖě a ka ɖo vivɔnu ɔ́ yi a, a yá wó nɔ glido bó jɛ te, a yá wó nɔ nǔ kpɛví jí bó jɛ te ɔ́, a gbɛ́ ɖɔ nǔ ɖaxó jí mì ná yi bó yi jɛ te. A jɛ te nǔ ɖaxó jí bó jɛ ayǐ ɔ́, a nǎ vo wɛ mɛ. Vicentia Tchranvoukinni alias Daagbo Banamè. Ah, étɛ́ ɖíe jlɛ́ a ɖe? Hɛ̌n? Bó klɔ́ ɛ wá bó lɛ́ ɖo kwɛ́. Mawu ɖě tɛ́ ɖó personne ressource? Vǐ tɔn lɛ́ɛ ɖě nyí personne ressource, vǐ tɔn lɛ́ɛ ɖě nyí personne ressource a? Hɛ̌n? Bɔ a ɖo nǔ ɔ́ ɖɔ wɛ ɔ́, mɛ e xwedó we lɛ́ɛ gbɔ jɛ́n nyí sɔ mɔ̌ a? Kóyi! Dieu nous a créés et Dieu nous a donné une intelligence. Une intelligence. Nǔnywɛ́ Mawu ɖó mǐ bó ná mǐ nywɛ́. Énɛ́ wɛ zɔ́n bɔ mǐ nyí gbɛtɔ́ bó gbɔn vo nú nǔɖíɖó Mawu tɔn e kpo lɛ́ɛ bǐ. Nǔnywɛ́ ɖě mǐ ɖó ɔ́ wɛ zɔ́n mǐ gbɔn vo nú nǔɖíɖó Mawu tɔn lɛ́ɛ bǐ. Yě tɛ sɔ́ ɖó nǔnywɛ́ ɖě ǎ yi. Bɔ a nɔ ɖo nǔ gblégblé ɖɔ dó kan jí wɛ bɔ yě lɔmɔ̌ nɔ sisi ɛ. Nǎ ylɔ́ énɛ́ ɖɔ Mawu a? Hɛ̌n? Bɔ Maria jɛ́n ɖo agbaza ɖokpó ɔ́ mɛ ɔ́, Maria ɖo wǐwá wɛ, Jezu ɖo wǐwá wɛ, Mawu ɖo wǐwá wɛ. Eye wɔ agbaza ná fragiliser. Kóyi, bɔ tú e nɔ Maria ɖésú ɔ́, é sɔ́ ɖó nǔɖé ná wa ɖo sɛ́xwé tome ǎ, bɔ tous les jours ná ɖo xɔ mɛ gbɔn bó xó ɖɔ wɛ. Vraiment, nɛ̌ é ka si wǎ gbɔn nú we din? Hɛ̌n? Ama yě ná mɔ wɛ nɛ́. A ɖɔ è nǐ wá nɛ̌ è nɔ ɖɔ Vodjɛ, yě wá ǎ. A ɖɔ è nǐ wá só jí, yě wá ǎ. É vɔ hǔn, hwɛ Maria towe ɔ́ tɔ́n sín mɛ yi sɛ́xwé bó yi mlá nyi towe bó vo bǐ. Ma sɔ́ wá ɖěɖě o, ɖó yě gbɛ́ gbe nú we bǐ, bónú Jezu ɔ́ ní wá. Bónú è nǎ gbɛ́ nú é ɖésú, bɔ é ná kpo Daagbo Mawu mǐ gomɛ nyɔ́, bɔ éyɛ́ wá lo ɔ́, è nǎ gbɛ́ nú é ɖésú, bɔ mɛ bǐ ná yi jínjɔ́n ayǐ. Hɛ̌n? A ɖɔ è nǎ hun gbǎ a? A ɖɔ è nǎ hun gbǎ sɔ a? Yě hun gbǎ a? Kabǐ égbé wɛ è jǎ hun gbǎ a? Kabǐ mercredi bǐ ɔ́ wɛ a ɖɔ è nǎ hun gbǎ jeudi? Yě hun gbǎ có mǐ byɔ́ week-end ɔ́ mɛ a? Hein ? Fous-nous la paix, vraiment. Vicentia. Un ɖo tamɛ lin dó xó towe wú wɛ, un tɛ ko mɔ réponse ɖěbǔ ǎ mɛ. É tɛ lɛ́ blawǔ. É lɛ́ blawǔ. É tɔ́ ka nyí ɖɔ comédie bló a ɖe ɔ́, mǐ tunwun ǎ. Ka nyí nǔ jɔ nǔ jɛ́n wɛ ɔ́, é ka blawǔ. Vraiment. Étɛ́ aklɔnzékwɛ́ ɔ́ wa na? Ɖó a zé ajinakú kpódó ɖɛgbó è nɔ ɖɔ ɛ kabí nɛ̌ è nɔ ɖɔ. Ajinakú kpódó ɖɛgbó è nɔ ɖɔ ayǐ ɖó do ɖokpó ɔ́ mɛ bó sin kan dó yě mɛ we lɛ́ɛ bǐ bó ɖo dǐ bó ɖɔ émí ná dɔn bǐ tɔ́n zɛ̌nzɛ̌n. É wɛ nyí problème towe din. Émí ná dɔn bǐ tɔ́n zɛ̌nzɛ̌n. A créé nǔ lɛ́ɛ, créé nǔ lɛ́ɛ ɖo aɖisí amyɔ, bɔ é wá ɖo gǎn hú we wɛ. É ɖo gǎn hu we wɛ. Yi sa xwé ɖě a xɔ lɛ́ɛ, yi sa xwé lɛ́ɛ, sa bó sa dɔ̌ji towe, bó dó régler problème towe lɛ́ɛ ná, bó jó Daagbóví lɛ́ɛ dó yě ní gbɔjɛ́. Hǔn, nǔ e ɖo hwɛ wa wɛ din ɔ́, é wɛ ɖo yě ɖésú wa wɛ sín. Kwɛ́ ɔ́ má ɖe nɛ́. Kwɛ́ ɔ́ má ɖe nɛ́, Vicentia. Parfaite, alias Daagbó, Mawu Gbanamɛ tɔn, ma ya vǐ ó, se a? Nǔ e ɖo hwɛ wa wɛ ɔ́ jɛ́n ɖo yě lɔ wa wɛ. Yě má ɖó nɛ́, yě ɖó wɛ yě ná ná we sín, yě nɔ́ ná we ɖ'ayǐ a, è ba nɔ bɛ́ ɖó api mɛ ǎ é. Égbé din ɔ́ yě má sɔ́ ɖó nɛ́. Kpɔ avǐ ya bo. Ényí avǐ ɔ́ zɔ́n yě ná ná we ǎ, yě kó mɔ do nú we. Yě ko mɔ do nú we bǐ. A ná ya avǐ din bó ya akanjɔ din ɔ́, a sɔ́ ɖě ná mɔ wɛ ǎ, yě ko mɔ do nú we. Bɔ Mawu má Ajalɔ́nɔ wɛ ka ɖo tó mɛ gba nú we wɛ, bó ɖo zo nyi nú we wɛ bɔ a ka tunwun ǎ. A ɖɔ émí winnyá tɛ́ ɖíe? Winnyá wɛ a ko ɖu xóxóxó. Égbé din wɛ a mɔ ɖɔ émí ɖo winnyá ɖu wɛ a? A ko ɖu winnyá xóxóxó. Xóxó dlɔ̌ kú a ɖe. A ko jɛ ayǐ bó ɖu winnyá xóxóxóxó. A se a? Ba fí ɖé gbɔn bó mǐ ná mɔ nukúnnú. Si agban towe lɛ́ɛ, bó fɔ nǔ towe lɛ́ɛ, bó bɛ́ hwɛɖée sín Benɛ́ɛ, bó mǐ ná mɔ nukúnnú. Vicentia wɛ kpácá mì zǎnzǎn élɔ́ bɔ un ɖɔ má kanbyɔ́ ɖɔ ɖagbe a? Anicet ɖésú ɔ́ mɛ é kpa. Un ma ka nɔ Gbanamɛ bó mɔ vǐ élɔ́ kpɔ́n nɛ́, Vicentia bú hwɛɖée ɔ́. Aïe, ça fait vraiment rire quoi. Nɔ kan gúdo fí ɔ́ nɔ nǔkó ɛ gbɛ mɛ. Káyí, é nyɔ́ mɛ. Mɔ̌ mi ɖɛ yɛwúyɛwú élɔ́ lɛ́ɛ wɛ sɔ́ Mawu élɔ́ jǎ yě bɔ Mawu élɔ́ xo kɔ́ sɔ ní. Mawu élɔ́ xo kɔ́ bɔ é ayě hun égbé jɔ́n ɖasin lúlú jɛ́n nɔ ɖe, ɖó étɛ́ wútu? Adɔgo ɔ́ wútu. Elle pleure à cause de son ventre. Vicentia, avǐ ya a ɖe, akwɛ́, adɔ xovɛ́. A ɖo kwɛ́ ba wɛ, a ma sɔ́ ná mɔ wɛ nɛ́. A sɔ́ ná mɔ wɛ ǎ. Hun vǐ towe lɛ́ɛ ví nyɛ ya ɖe mɔ̌ bɔ é to ɖé ní ewu bɔ ganmatín lɛ́ɛ bǐ amɛ̌drɛ́ mɛ bǐ atɛ. Agojé lɛ́ɛ bǐ sésé atɛ. È sɔ́ ná personne ressource a, è mɛ bǐ abá. Ayi agblě, agblě bó hun sin bó da atú kpó. É mɛ nyí kwɛ́ ɔ́ jɛ́n wɛ ǎ é? Kwɛ́ ɔ́, à cause de l'argent, toi tu oses pleurer, hein, sur la toile. Tu oses couler des larmes sur la toile. Vicentia, winnyá má wá jǒtɔ́ ɛ kɔn nɔ hu omɛ tɔn lɛ́ɛ ǎ é. Winnyá din ɔ́ ní hu mɛ towe lɛ́ɛ, bó yi hu sinsɛnwetɔ́ lɛ́ɛ. Hǔn yědɛɛ ná lo portable ná lɔ mɛ yí yě bɔ è nǎ lo nǔ élɔ́ sé wɛ, bɔ è ná nyí ɖɔ jí Mawu jɛ́n hwɛ kpo nyí wɛ. Vicentia sɔ́ mɛ ɖó akpó ǎ. Àbí ɔ́ ɖo awe, ɖo akpó, 200, 500, mǐsa, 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 o kété, o 900, o 600, káká ɖě é gló we din lo. A ma tɛ́ ó ya ɖěbǔ, parce que Anicet o dó avǐ nú éyɛ́ tɛn ɔ́ mɛ ǎ. Ahwan ɖě fun wá wɛ é ɖe, Gbanamɛ hwan élɔ́ ɖě fun wá wɛ é ɖe ɔ́, a ɖo avǐ ya wɛ hwebǐnu. Ní avǐ sín côté wɛ, Anicet ná servir we ganjí. Étɛ́ ba ɖo a ɖe? Ní mɛ ɖé nɔ ná 1000 francs hǔn ní ná 2000, mɛ ɖé nɔ ná 2000 hǔn ní ná nabí? Tu es malade. Tu es vraiment malade. Yě lɔ ta ɖu wɛ bɛ mɛ, mi wá ba fí ɖé bó yi sɔ́ ɛ ɖó, mi mɔ tán. Vicentia bɛ́ alɛ. Mawu fabriqué. Mathi Vigan ka ɖe fítɛ́ wɛ? Ayi bi yɔ Mathias, Mathias Jobokun. Jobokun jɛ gbɔn. Wá sɔ́ nǔ towe, nǔ towe ɖě a sɔ́ wá bó ɖɔ Mawu ɔ́ ɖíe wá bɛ́ avǐ e. Asi towe bɛ́ avǐ lo mɛ, bɛ́ avǐ, parce que agban ɖo kpinkpɛn wɛ, é kpɛn hú i. Agban kpɛn, é kpɛn bó ɖo jǐ tɔn kɛɛ. Mathi, zlɔ́n agban asi towe lo. Wá nɔ ɖɔ xó ayé abǐ títí jí a ɖe bó tin anylanyi. Abǐ títí jí a ɖe a? Enfin, faut parler. Mawu towe ɔ́ bɛ́ avǐ, Mawu tó nɔ ayǐ nú mi ayǐ, Mawu ɔ́ ɖe avǐ ya wɛ, é ɖokpónɔ géé nɔ mɛ mɔ̌ kpán. Din ɔ́ mama wɛ é nyí bó ɖo avǐ ya wɛ. Mama é wɛ é nyí bó ɖo avǐ ya wɛ kabi. Etsɛ nɔ vǐ nɔ nya nya mi ɖo asá yi mɛ bɔ é nɔ sɔ́ jǐ vǐ gbɔn kpa. Vǐ sɛ́sɛ akpa vǐ énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ tɔn, é ɖěbǔ nyí vǐ towe ǎ. Akpa yětɔn, a sí Maria kpɔ́n ǎ. Wǎn yí Maria, hwɛ ná wǔvɛ́ ná togun towe wɛ, abɔ ɖě wɛ ka vǐ ǎ, nǐ é jɛ gbɔn mɛ é jɛ ja ya vǐ ɔ́ ná. Mawu wɛ a nyí bó ɖɔ ayé. Mawu wɛ a nyí bó ɖɔ mɛ, Vicentia. Bɔ hwɛ ɖo avǐ énɛ́ ɔ́ yá n'i yě wɛ din, é mɛ din ɔ́ mɛ é jɛ ja ya vǐ ná. Mi ɖésú, mi byɔ́ miɖée mɛ. Mi byɔ́ miɖée mɛ bó lin nǔ jɔ nǔ kpɔ́n. Vicentia ma tɔn nyí Mawu ǎ ó, un xlɛ́ mi. Vicentia, é ma tɔn nyí Mawu Ajalɔ́nɔ ǎ, é ɖíe xlɛ́ mi é ɖe ɖíe. Nyɛ ɖokpónɔ géé nyí Mawu Ajalɔ́nɔ. Ní Mawu ɖé lɛ́ tín ɖo fí ɖé hǔn ní cyá Vicentia, Mawu ɔ́ cyá ɖó jǐ towe, a cɔn kwé, a cɔn mɛ cɔn. Bɔ a ɖu dó bó gba vǐ, a sɔ́ mɛ ɖó akpo ǎ. Énɛ́ mɛ a hu lɛ́ɛ, kú e kú bɔ sɛ́ yětɔn ma ná wa azɔ̌ a? Nǔ e ɖu tobutobu e hwɛ wlú wa a. Hǔn mɛ lɛ́ɛ ɖěbǔ sísɛ sɔ́ ná ví hlɔn ǎ. Agǔn bó kpɔ́n abo cí ké jí gbɔ. Awo ya ntí avǐ ná yá ɛ wú mɔ̌. Bɔ mǐ mɛ ayézé lɛ́ɛ ná tó ɖo nukɔn ná tútú gbɔ́ví. Vicentia Parfaite, tutú gbɔ́ví, mɛ ɖé mú ɖo axwá mɛ o, mɛ kɛ o lá fán ví ná. Jigbɔ, kpɔ́n nǔ élɔ́. Ɖě abɛ̌ tebí ɔ́ wɛ a mɔ bó ɖu bó wa ta nú towe lɛ́ɛ bó wa lan nú towe lɛ́ɛ, bó hu nɔ bó hu mɛ bǐ cacaca, bɔ é tɔ́n nǔ nú we, égbé dín lo, égbé dín lo. Imbécile. A ma tɛ́ ko ya nǔɖé, tu vas pleurer plus que Satan. Nyɔ̌nu akɔ jí élɛ́ɛ kpódó fofó kpó nɔví kpó, fí lɛ́ɛ bǐ kó. Jigbɔ sɔ́ mi mɛ, a mɔ kpɔ́ lɛ́ glá. Mawu ɖě lá jɛ azɔn wɛ é mɛ. Mi ná tɛ́nkpɔ́n bó yi alɔ gɔ́ n'i má mɔ a. Gbɛtɔ́ lɛ́ɛ ná wá ɖɔ xó. Mawu ɖě lá avǐ ya wɛ. Aglúzaví e ba nɔ tɔn kpo ɔ́ ɖɔhun e. Vicentia, a ko ya ǎ mɛ. A ko ya ǎ. Wǔvɛ́ ɖě a dó lanmɛ nú mɛ ɖokpó ɖokpó ɔ́, hwɛ kpó Mathias Vigan kpó ɔ́, kpódó mɛ e lɛ́ dó mi lɛ́ɛ kpó ɔ́, dó lanmɛ nú mɛ ɖokpó ɖokpó ɔ́, dó ayixa mɛ nú mɛ ɖokpó ɖokpó ɔ́, mi ná sú káká jó, é jɛ vǐvú vǐtikli kpaba mitɔn lɛ́ɛ sín kpaba jí. Mi ko lɛ́ nǔtí ko lɛ́ jijɔ wɛ ǎ. Nǔ e ná xá mi ɔ́, mi tɛ́ ko tunwun nyǐkɔ́ tɔn ǎ, có tunwun bǐbɛ́ tɔn ǎ, Vicentia. Gbɛga un byɔ́ nú we, bɔ a nǎ mɔ tɛn bó dó sú ná. Gbɛga, bɔ a nǎ nɔ te bó dó sú ná, jigbɔ́vú, wonkpali, agbaya, hwɛ kpó Mathias kpó. Gbɛga un byɔ́ nú we, mi ná nɔ gbɛ bó sú. Mi se a, mi ná nɔ gbɛ bó sú. Mi ná nɔ gbɛ bó sú káká bɔ mɛ e mi dó avǐ ná lɛ́ɛ ɔ́, nǔ mitɔn ná lɛ́ blá wǔ nú mɛ énɛ́ lɛ́ɛ. Má nyí mɔ̌ hǔn, Mawu ɖokpó sɔ́ ɖe ɖo fí ɖěbǔ ǎ. Un ɖɔ xó bó ɖɔ báyìí. Kúdó xó, mi kúdó xó. Mɛ ɖěbǔ ma ɖɔ Vicentia ɖo comédie jouer wɛ ó mɛ. Mɛ ɖěbǔ ma ɖɔ Vicentia ɖo comédie jouer wɛ ó mɛ. Mɛ cí, Vicentia avǐ ya ɖe tawun. Avǐ kɛ́ɖɛ́ ya wɛ Vicentia ɖe. Avǐ kɛ́ɖɛ́ ya wɛ é ɖe. Un se nǔ ɔ́, un se nǔ e è sɛ́ dó mì, ɖó é ɖo gbe jɛ sín zǎn bɔ è sɛ́ dó mì inbox, bɔ un wá din bó tá portable ɔ́, un se bɔ agbɔ̌n kpé mì. Vicentia ɖɔ un ɖu winnyá, un ɖu winnyá. É ɖɔ Cosme kún sɛ́n abɛ́ ó, lé Cosme wɛ mɛ. É ɖe awu n'i wɛ a? O, gangbantín mǐtɔn e wa azɔ̌ yovo tɔn mɛ bó kpo xɔ xá ya mɛ é, è ɖe gangbantín wú ɔ́ nú hwi lɔ a? Awo, nǔblanɔ wú tɛ́ ɖíe? Nǔblanɔ wú tɛ́ ɖíe? Sɔ jí a ɖɔ è kán ɖu bó kán blá. Lé yě kán ɖu bó kán blá. È sɔ́ gbɛ yětɔn nyi gbě. Mɔ̌ ɖɔ nyǐ ya ɖě nɛ́, nǔ e mi ɖɔ nyǐ ya ma, mi ma bló nǔ e un ɖɔ nú mi ǎ, mi sɔ́ gbɛ mitɔn nyi gbě. Mi kán ɖu bó kán blá, nyɛ nukún mɛ kpɔ́n mi ɖe a? Nyɛ wɛ ɖɔ xó bɔ mi tin d'é mɛ nú mì a? Mi kán ɖu bó kán blá, Fɔngbe ɔ́ nɛ́. Mi sɔ́ gbɛ mitɔn nyi gbě. Mi sɔ́ gbɛ mitɔn ɖó agbǎgbáɖá, Fɔngbe ɔ́ nɛ́. Comme è ɖɔ sékúnɔ ɖu we, sɔ́ afɔ yi jǐ ɖɔhun, a sɔ́ gbɛ towe nyi gbě ɖó afɔ vla mɛ. Fɔngbe ɔ́ nɛ́. Vicentia Chanvoukini, alias Daagbo Parfaite. Avǐ ya a ɖe lě a? A nǎ ya káká bó ya hun. A nǎ ya káká bó ya sɔ tɔn e ja é d'é jí. A ko mɔ nǔ ɖěbǔ ǎ mɛ. Á! Nyaxóví e tlɔ́ zǒkwété wɛ mɛ, lɔ hun wá ge vɛ nɛ́. Vicentia, a ɖu winnyá hǒho. Hwɛ a ya avǐ dó NC jí, a ɖu winnyá hǒho. Etɛ́ ɖíe? Ayi! Etɛ́ ɖíe? A nɔ ya avǐ hoo. Mɔ ɖɔ fí un ka na gbɔn din. Winnyá un ɖu lě a? Mi sɔ́ nyí nǔtí ǎ. Abé Cosme sɔ́ nyí abé, é sɔ́ nyí abé ǎ, Cosme wɛ é nyí. A nyí nǔblanɔ wú. Vicentia, nɔ we yo mɛ. A jɛ ayǐ bǐ. Ayi se ɖu we ɖo ahɔnxló towe mɛ. Mǐ ɖo ɖiɖɔ nú we, a ma tunwun nɛ́. Mǐ nɔ ɖɔ nú we, a ma nɔ ɖi nɛ́, Vicentia. Un nɔ ɖɔ nú we, a nɔ ɖi ǎ. Nyɛ mɔ zɔnlin ɔ́ bó ɖɔ nú we hwe nɛ́ nu, hwɛ ɖi ǎ. Vicentia xlonɔ. Á, a jɔ xlo. O Vivi, yo we. O Vicentia Chanvoukini, alias Parfaite Daagbo Gbanamɛ tɔn. Etɛ́ ɖɔ a ka ɖe? Ye ge, azɔ̌ wlú dó we, xó lɛ́ɛ bǐ blú, xó lɛ́ɛ bǐ bú dó we, a tɛ́ sɔ́ tunwun ɖě a nǎ ɖɔ ǎ. O ye ge, Vivi, fɔ azɔ̌ kɔn nyi ayǐ bó gán. Fɔ azɔ̌ kɔn nyi ayǐ bó gbɔjɛ́ bó. A mɔ din lɔ, fí ɖě a ɖe fínɛ́ din ɔ́, lɛ́ɛ bǐ wlú dó we. Có gbɛ, gbɛ a ɖɔ, awo có gbɛ ce. Awo, gbɛ towe bǐ wlú. Kpɔ́n ninɔmɛ ɖě hwɛ sɔ́ a ɖe ɔ́. Mɛ lɛ́ɛ vɛdó din, ná vɛdó ɖɔ jlé a ɖo Maria vlɛ́ wɛ, bɔ Maria ɖo avǐ, c'est faux. Nǔ e ressentir a ɖe ɔ́ ɖɔ dó kan jí a ɖe nɛ́. Nǔ e wiwa we wɛ nǔgbó nǔgbó ɔ́, é ɖɔ dó kan jí wɛ a ɖe nɛ́. Bɔ a vɛdó lé émi bló mɔ̌ din ɔ́, mɛ lɛ́ɛ ná ɖɔ Maria wɛ ɖo avǐ ya wɛ, c'est faux. Adingban ɖó a ɖe, nǔ e ɖo wiwa we wɛ ɔ́, avǐ ɖě ɖo gbɛzán towe mɛ ɔ́ ɖésú ɖésú ɔ́ ya a ɖe nɛ́. Kpódó azɔn e jɛ a ɖe ɔ́ kpó. Awo có gbɛ ce, a mɔ ɖě gbɛ towe húzú a? Vivi, a mɔ ɖě gbɛ towe húzú a? A mɔ ɖě gbɛ towe húzú a? Au lieu ɖě a nǎ lílɛ́ ɖɛ̌ kpowun bó ɖɔ un kún nyí Mawu ó. Ní a ɖɔ mɔ̌ égbé din lě, un kún nyí Mawu ó loo, nǔ e wa we ɔ́ bǐ ná gbɔ. A gbɛ́ mɔ̌ ma ɖɔ bó lɛ́ kpo Sɛ́xwé tómɛ sín nyǐkɔ ylɔ́ wɛ. Bó lɛ́ kpo ɖo Sɛ́xwé tómɛ sín nyǐkɔ ylɔ́ wɛ. Ní a ylɔ́ Sɛ́xwé tómɛ sín nyǐkɔ ɖokpó ɔ́, ozo ná nɔ jɛ jǐ towe, bó ná nɔ ji we gbɔn fí bǐ, bó ná nɔ ji lanmɛ lanmɛ gbɔn fí bǐ nú we. Ní a ɖɔ mɔ̌, zo ná nɔ jɛ jǐ towe. Ní a lɛ́ ɖo hwiɖée sɔ́ wɛ dó sɔ́ Mawu ɔ́, ozo ná jǐ towe jɛ wɛ, ɖó gan ɔ́ xo nú Mawu bɔ é ná dó zo we. Bɔ ní a ɖɔ mɔ̌ nǔɖé, zo ná ɖo lan towe mɛ ji wɛ káká káká bɔ a ɖó gbɔjɛ́ ɖo gbɛzán towe mɛ ǎ. Hun nu kpowun. Gbe e gbe a nǎ hun nu bó ná ɖɔ un kún nyí Mawu ó ɔ́, hwenɛ́nu nǔ e wa we bǐ ná gbɔ. Secret wɛ nyí bɔ un ɖɔ nú we. Un kún nyí Mawu ó mɛ. Awǒvi wɛ nyí mì loo. Un fin Mawu sín nyǐkɔ wɛ loo. Gbe e gbe a nǎ ɖɔ mɔ̌ lě ɔ́, nǔ e wa we bǐ ná gbɔ, zo ɖě jiji lan towe mɛ bǐ ná cí. Nɛ̌ a nɛ̌ un ɖɔ nú we din? Ao, a mɔ gbɛ towe ɖě a wǎ zé gbɛ towe ɖó avíví, bɔ avǐ ya wɛ ma gbo kɔ, avǐ ya wɛ ba ɖo asin súsú gló we. Hein? É vɔ hǔn, personne a ɖɔ xó ɖe un ɖɔ mɛ personne ressource kún sɔ́ nyí... Personne ressource tɛ́ ká nyí, é sɔ́ nyí personne ressource ɖě ǎ. Alors non, tu dis quelque chose, son contraire. Parce que mɛ lɛ́ɛ sɔ́ nyí personne ressource ɖě ǎ. É vɔ sín, bɔ fítɛ́ è nǎ ba kwɛ́ ɔ́ sín bó ná we? È nǐ multiplier káká yi 20. A tɛ nɔ dó nǔkíko ó, hun gbá bó. Ní a hun gbá nú yě din ɔ́, è nǎ ɖe sín kwɛ́ ɔ́ mɛ bó ná ná we. Hun gbá hwɛ, hun gbá nú yě. A se a? Hun gbá nú yě. Fofo, je ne croirais pas. Nyɛ ɖi ǎ. Nyɛ ɖi ɖ'ayǐ ǎ. Un lɛ́ wá ɖótó gbe ɔ́ káká bó mɔ ɖɔ que c'est vraiment Vicentia. Non, c'est le début du commencement. Mawu bɛ́ azɔ̌, Mawu cí te. Mawu cí te mɛ. É ka ná vɛ́ wǔ ɖésú n'i. É ko mɔ nǔtí ǎ, é ɖo ɖiɖɔ ɖɔ vɛ́ wǔ ɖésú, é vɛ́ wǔ ɖésú, nǔ ɖé mɔ wɛ é ɖe ɖo dɔ̌n, é syɛ́n din. Hǔn mǐ ná hɛn ɖɛ ɔ́ syɛ́nsyɛ́n. Mǐ ní hɛn ɖɛ ɔ́ syɛ́nsyɛ́n. C'est pourquoi on dit la prière, c'est une puissance. La prière, c'est une puissance. Prière, c'est une puissance. Mǐ ɖó ná hɛn ɖɛ ɔ́ syɛ́nsyɛ́n tawun. C'est la solution même ça. La prière, c'est la solution. Un dialogue avec son Dieu. Parce que é sí zé Mawu mǐtɔn, Mawu ANC tɔn, bó dó da ayihún ǎ. Mawu Abraham tɔn, Jacob tɔn, Isaac tɔn, Jésus-Christ de Nazareth. Otɔ́ kpó Vǐ kpó, Yɛsinsɛn mímɛ́. Yě wá nyí ɖokpó, yě ná sí zé da ayihún ǎ. Ní ɖo sise wɛ lě, Vicentia ɖo xó ɖɔ wɛ lě, nyɛ ɖésú Mawu, ɖě ɖó jǐnukúnsin kpó ayǐkúngban kpó, ɖě exterminé Sodome et Gomorrhe, ɖě zé alɔ dó aga bɔ jɔhɔn fá, ɖě ɖe gbe nú Moïse bɔ é zé kpo dó aga, bɔ xu má dó we, Israël. Un se li ɔ́, lanmɛ ce nɔ gblé, jour ɔ́, lanmɛ ce nɔ gblé bɔ un nɔ sɔ́ nɔ ba ná nɔ se ǎ. Maintenant, Dieu d'Abraham s'est levé. Dieu d'Abraham s'est levé contre lui. Et ce qu'il a commencé, il va terminer avec Vicentia et Mathias Vigan. Bon, mi ná ya avǐ, mi ná ya avǐ, mi ná ya avǐ ɖo fínɛ́, é ɖɔ nú mi din ɖɔ que mi ná ya avǐ nú Vicentia, je vous le dis. Ɖó mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě tlɛ nyí gbɛtɔ́ ǎ. Mais moi, à cause de ça, elle a tué sa maman. La maman qui t'a mis au monde. Ta maman qui t'a mis au monde. Nyɛ tɔn kú din ɔ́, 15 ans ɖíe, kpo ɖo avǐ ya ká jɛ din. Bɔ maman énɛ́ ɔ́, nyɛ ɖésú ná zé alɔ ce mo ná dó hu i. Vraiment, à cause de quoi ? De l'argent. Quel argent ? Non, non, non. Dieu n'a qu'à continuer. On va continuer toujours de prier. É ɖo fí ɖěbǔ, ní ɖo sise wɛ. É nyí ɖɔ lě que nǔ ɖěbǔ, é ɖ'alɔ nǔ ɖěbǔ ɖo Jésus-Christ de Nazareth, lɛ́ bǐ wɛ ná lɛ́ kɔ bó ná kpan nukún ɛ ɖo Jésus nyǐkɔ, retour à l'envoyeur. Do ɖěbǔ ɖě ná ɖe ɖó ANC ví lɛ́ɛ sín nukɔn, é ɖésú ná jɛ do ɔ́ mɛ. Oɖɔ ɖěbǔ ɖě ná zé bó ná nyi lě, éyɛ́ ɖésú ná jɛ ɖɔ ɔ́ mɛ ɖo Jésus-Christ de Nazareth. Ajijɛ wɛ ko nyí éyɛ́ tɔn. A Vicentia, nɛ̌ gbɔn bɔ adɔ vɛ́ we? Nɛ̌ gbɔn? Adɔ vɛ́ we abǐ? Étɛ́ lin kpɔ́n a ka ɖe? Yě mɛ bǐ gbɛ́. O Mawu ɖě ɖó ayǐkúngban élɔ́, ayǐkúngban kpó dǒkpɔ́ towe wɛ mɛ. Hwɛ ka nyí Mawu ɖokpó gé, hwɛ wɛ nyí onǔ énɛ́ ɖě ɖo zunkan ɔ́ mɛ ɔ́ mɛ. Hwɛ ɖokpónɔ gé wɛ mɛ. Nɛ̌ gbɔn adɔ vɛ́ we? Oo, Parfaite, è fɔ́ we sɔ́ ɖo Bembèrèkè ɔ́ lo? Ah, bɔ hwɛ pa yɔkpɔ́vú a nyí bɔ yě fɔ́ we sɔ́ ɖo Bembèrèkè. Oo, nɛ̌ è ylɔ́ mɛ nɔ din? Peulh mɔ we sɔ́ ɖo Bembèrèkè, bɔ a ɖó tɔ́ kpó nɔ kpó ǎ. Énɛ́ wɛ zɔ́n bɔ a wǎ sló kɔ nú nɔ towe, bó zé kɔɖónú ɖó awɔntín nú n'i, bó hu i, bó ɖó mɛ nú Tchranvoukinni Raymond, bɔ è nǎ hu Eglo. Nɛ̌ gbɔn nú we, bɔ adɔ vɛ́ we? Yě mɛ bǐ wɛ gbɛ́ a? È gbɛ́ akwɛ́ ɔ́ zé jó jɛ́n wɛ. Ah, bɔ mɛ e nyí mon père lɛ́ɛ sɔ́ nyí mon père ǎ. Eke o. C'est la victoire pour ANC. Nǔ ci kɔ nú we. Nǔ ɖé ma ci kɔ nú we ó, a se a? Il faut continuer. Dieu aussi n'est pas fatigué. Dieu n'est pas fatigué. C'est maintenant il a commencé avec toi. Il n'a rien fait encore, hein. C'est maintenant le Seigneur. Le nom que tu as traîné dans la boue, le nom que tu as pris pour gruger les gens, pour tuer les gens, pour faire de n'importe quoi. Mais il s'est levé contre toi. Il s'est levé maintenant contre toi. Parce que ce nom-là, c'est un grand nom. On n'utilise jamais ce nom pour faire de n'importe quoi. Tu as fait de n'importe quoi avec ce nom. Maintenant, c'est la vengeance de Dieu. La vengeance de Dieu. Pas la vengeance des enfants de ANC, non. La vengeance de Dieu, c'est ça. Dieu qui voit la fourmi noire dans la montagne noire et dans la nuit noire, qui te voit faire, qui te regarde faire, mais qui ne dit rien. Les hommes te regardent, les hommes t'entendent, mais il n'y a personne qui peut se lever pour t'arrêter. Il n'y a personne. Mais Dieu te voit. Mais sa colère, sa colère est là maintenant. Mais tu pleures. Ne pleure pas, ma chérie. Ne pleure pas. Dieu, ne pleure pas, hein. Dieu de ton fille, ne pleure pas. Dieu de Gbanamè, ne pleure pas. Tu as compris, non? Merci. O kɔkɔkɔ, ANC nyi kɛkɛlɛ mɛ, n kó ɖo ganjí ǎ mɛ, nukún ce mɛ lɛ́lɛ́ wɛ. O dada Mimi, dada Kloklo, dada Sylviane, o mi wá bó. O Mawu e vun popeline dali nú mi, bó vun popeline dali nú mi, tobutobu ɖo tomɛ fí e ɔ́, bó dó gǒjíblá nú mi, bó ɖɔ mi wɛ nyí ajalɔ̌nɔ, nǔ ɖěbǔ kún sixú jɛ ó ɔ́, Mawu ɔ́ jɛ́n ɖo xó ɖɔ wɛ a? É jɛ́n ɖo avǐ ya wɛ din a? Mɛ ce lɛ́ɛ mi, ɖó un ɖo xó kanbyɔ́ wɛ, mi ma bɛ́ sín ɔ́ é ké afín ɔ́ kó wɛ un ɖe ó mɛ. Nǔ jɔnǔ wɛ wa mi wɛ mɛ. Nǔ jɔnǔ wɛ wa mi, nɔte. Ce n'est pas sérieux. Mɛ e lin ɖɔ comédie bló wɛ é ɖe lɛ́ɛ, mi gɔ́n wɛ un wá. Nú é ɖo comédie bló wɛ ɔ́, é ɖó problème. É má ɖo comédie bló wɛ ǎ, é lɛ́ ɖó problème. Ɖó Mawu nɔ bló comédie ǎ. Mawu nɔ nɔ ɖo ali sá ǎ. Nǔ e wa Mawu ɖe ɔ́ bǐ wɛ nyí nǔ. Mi se xó tɔn ganjí a? É ɖɔ è nǐ ylɔ́ Abbé Cosme da, é kún sɔ́ nyí abbé ó, le Cosme wɛ é nɔ nyí. Tínmɛ tɔn wɛ nyí tɛ́? Nǔ tɛnmɛ tɛnmɛ, nyǐkɔ tɛnmɛ tɛnmɛ é sɔ́ dó yě jí tɛnmɛ tɛnmɛ, mǐ jí mǐ ná ɖɔ. Ɖo o Gangbantin wɛ a, Agodjié wɛ a, o Kakanakou wɛ a, Egblémakou wɛ a ɔ́, bǐ ɖěbǔ sɔ́ ɖo yě jí ǎ, ɖě yě ɖe gbɔn bó cóbɔ é wá bó aja mɛ blɛ́ gbé ɔ́, mɔ̌ jɛ́n mɛ bǐ kú ɖe pɛ́pɛ́pɛ́pɛ́, bɔ élɔ́ mɔ̌ ɔ́ ka sɔ́ nyí Mawu ǎ. Vicentia wɛ é nyí, nǔ e ɖɔ nú mǐ wɛ é ɖe énɛ́. Nú é kɛ nu tɔn bó ɖɔ Abbé Cosme bó wá ɖɔ é kún sɔ́ nyí abbé ó, le Cosme kpowun wɛ é nyí ɔ́, mɛ ce lɛ́ɛ mi. O xó ɖo do. ANC, cɔ́ hwiɖée, ANC, nǔ e kó wɛ mi ɖe ɖo fí ɔ́, nǔ e nyí nǔ mú nyí nǔ kwekwe bɛ́ nu o. Cá xóxó, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Étɛ́ ka ɖíe? Nǔ e mǐ se e mǐ wá ɖo mimɔ wɛ lo. Ajalɔ̌nɔ, mǐ dó gbe we. O cígi cígi. Fofó JC, é ná cɛ nú mi. Un ɖe alɔ bɔ mɔ ɖɔ mi ɖe mi bɔ nǎ yí gbe ní xó ɔ́ tlólólóló, é ná cɛ nú mi. Mawu hwenɛ́nu tɔn, é vun popeline bó sa nú mi. Popeline gbɔn we gbe bó nɔ sa nú mi 41 000, 45 000, 60 000, 63 000. Bɔ akwɛ́ lɛ́ɛ nɔ ɖ'é jí ɔ́, Mawu ɔ́ wɛ. Mawu hwenɛ́nu tɔn, é sa ami nú mi bó ɖɔ mi ylɔ́ ɖɔ huile sainte, bó bɛ́ huile d'olive élɔ́ bó sa nú mi carton carton tɔn, bɔ mi bló bó mlɔ́ ami mɛ kpɛntsɛnkpɛntsɛn bɔ ayǐ hɔn, bɔ é ɖɔ é ɖíe kɔ nú mi. Izlayɛ́li ví xwlo hɔn, awu tɔn ɖíe kɔ nú mi gan wú ɖɔhun. Mawu énɛ́ ɔ́ wɛ. Mawu énɛ́ ɔ́, é sa linge nú mi tɛnmɛ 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 bó ɖɔ mi blá ta ná, mi ɖɛ̌ sɔ́ bǐ jó nyɛ hwenɔ lɛ́ɛ bɔ è nǎ bɛ́ kwɛ́ ɖé mɛ nǔwiwa bɔ mi sɔ́ jó bó káká jɛ égbé mǎ mɔ ya é wɛ. Émí nyí Ajalɔ̌nɔ bó sɔ́ mi sɔ́ sú dó xɔ mɛ, bó ɖɔ mǐ ní nɔ xɔ mɛ nyí azǎn 3 ɖɔ 11 plaies d'Égypte lɛ́ɛ ja kpé gbɛ ɔ́ jí, bɔ mǐ nɔ xɔ mɛ, bó zán nǔbláwǔ gbɛ̌ ce nɔ, bɔ é nɔ lɛ́ ɖe mǐ tɔ́n bó nɔ ɖɔ mǐ ní yi amǐsa xwé ɔ́ nú bó lɛ́ yi xɔ linge. Mawu énɛ́ ɔ́ wɛ Vicentia, ji ma kplɔ́n ɖokpó ɔ́ wɛ. É wɛ wá ɖo avǐ ya wɛ égbé mɔ̌ wɛ, gbɛ́núzán tɔn ɖe axɔ ǎ. É wɛ, Mawu énɛ́ ɔ́ tout récemment é gbo atín nú mɛ lɛ́ɛ ɔ́. É jɛn wɛ mɛ, é jɛn kpo yiyi wɛ mɛ. É sɔ́ mɛ lɛ́ɛ bǐ sɔ́ húzú gangbantín ɖo nukún mǐtɔn mɛ fí ɔ́, é wɛ. Gbɛmɛ bǐ nyí agojí é wɛ. É sɔ́ cacaví aka sɔ́ dó gbɛzán tɔn mɛ bó ɖɔ émí sá n'i é bɔ è nǎ wɔ 200 000. Mawu ɖokpó énɛ́ ɔ́ jɛn kpo yiyi wɛ mɛ, fofó, Mawu nyɔ́ mɛ. É sɔ́ nǔ bǐ xlɛ́ mǐ. Ajo ma wɔ wɛ mɛ, ajo ma wɔ, é jɛn wɛ mɛ. Mawu hwenɛ́nu tɔn Vicentia Tchranvoukinni. Hee, vǐ élɔ́ ka jlɛ́ nǔ mɛ. É nɔ sa sin litlo kpó adaɖé kwɛ́ wɔ̌buwɔ́bú. É jɛn wɛ kpo yiyi wɛ, bɔ mǐ ɖo fí din tlóló, bɔ Mawu Ajalɔ̌nɔ é wá ɖe nǔ xlɛ́ mǐ. É wá ɖe nǔ xlɛ́ mǐ. Mawu, kú tɛ́ mǐ sin dó nú we bɛ́ kpé mɛ? Kútɛ̀hún ná dó tɔ́ ce, kútɛ̀hún ná dó bɛ́ ná kpé, kútɛ̀hún ná dó ajalɔ̌nɔ, kútɛ̀hún ná dó bɛ́ ná kpé. Nú ɖagbe anɔ wa nú mi vǐ tó lɛ́ɛ é, mɛ̌ wɛ ka sixú yó xomɛ lobo ná wa nú hwi ɖɔhun? O kú tɛ́ un ná dó bɛ́ ná kpé? Bɔ mǐ wá ɖo fí mǐtɔn alɔ ɖo gba. Bɔ Mawu mɛ táfútɔ́ énɛ́ ɔ́ gbɛ wá ɖo xlɛ́ wɛ. ANC, é wá ɖǒ tó a gbɔn fí hǔn wǎ yi. Nǔ élɔ́ e wá ɖɔ Vicentia ɖe ɔ́, é ná ɖɔ mɔ̌ mǐ mɛɖé mɛɖé ko tunwun ANC jí fí. É bló ɖɔ xó bǐ zǐ wá yi kan jí ǎ. Ɖó xomɛ mitɔn ɔ́, xo mi mɛ nyɔ̌nu así tɔn lɛ́ɛ ɔ́, xomɛ nǔ fífí mi dín amɔ ayǐ. Sísɛ e ɖo fínɛ́ ɔ́, glegbenu wɛ, bɔ un zé alɔ tɔn n'i. É nɔ hɛn hun, bɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn ce ka sixú nɔ nǔ nú mɛ mɔ̌kɔtɔn, mɔ lɛ́ zá nú mɛɖé mɛɖé ɖo kan élɔ́ jí, bɔ ɖɔ ahanɔmlɔ zá nú tě kpo, alɔ yětɔn ɖíe. É ná ɖɔ nǔ lěhunkɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, mɛ jó xó dó. Vicentia ɔ́, ayǐhɔ́ngbe ayǐhɔ́ngbe wɛ, tamɛ tɔn nɔ ɖyɔ́ ɖyɔ́ wɛ. Bɛ́ mǐ ylɔ́ nyí taɖo nɔ ǎ. Bɔ un ɖɔ ɖo fí ɖɔ jí mǐɖɛɛ taɖo nɔ avɔ ɖo ali nú mǐɖɛɛ tɔn, mɛ yě ko ɖi avɔ. ANC ví lɛ́ɛ mi jɛ, un ɖɔ mi ɖo xwe ɖu wɛ. Ma nɔ kán gbe tɛ́ gbe ɖɔ jí mɛ hun lě dé mǐ ná nɔ week-end mɛ nya jí a? Ɖó è fun ahwan ɖé bó ɖu ɖ'é jí ɔ́, awǎjijɛ wɛ nɔ nyí. Awǎjijɛ wɛ nɔ nyí. Vicentia, wǎ yi bo wá. Wǎ yi bo wá kpó hwɛ towe lɛ́ɛ kpó. Hwɛ e ɖo kɔ nú we lɛ́ɛ ɔ́, ɖě ɖo agban tɔn. Agban ɔ́ kpɛn ká bɔ a ɖo kɔ ɖo awɛn asá tɔn mǐtɔn mɔ̌, amɔ̌ hɛn jɛ́n ka ná hɛn, bó wá yi bo wá. Mɔ̌ e ná nɔ nú we ɔ́ nɛ́. Lě e ná nɔ nú we, lě e ná nɔ gbɔn nú we ɔ́ nɛ́. Gbɛtɔ́ nɔ blá wǔ nú we ǎ. Gbɛtɔ́ nɔ blá wǔ nú we ǎ. Gbɛtɔ́ zǐ ɖo kúkú wɛ. È zǐ zé akwɛ́ ɔ́ nú bó kú din, é nɛ́ kan we ǎ. È zǐ akwɛ́ ɔ́ zé bɔ è hu mɛ, é kan we ǎ. Nɔví towe kan nylá mlɔ ɖě ci gbe ɖě abɛ́ ɖo Côte d'Ivoire tó nyí fí ɖě ɖo hǔn bó ɖo hôtel ɔ́, è nǎ byɔ́ xɔxɔ́ya mɛ bɔ é ná gló lǒ bɔ è nǎ jɛ ali kpá. È nǎ ɖo Mawu sín nyǐkɔ mɛ ɖó énɛ́ ɔ́ sɔ́ yi dó ta ɖé gbeɖé kpɔ́n ǎ, nɔví towe nɛ́ sɔ́ yi dó ta ɖé kpɔ́n gbeɖé kpɔ́n ǎ, é kpɛn. Yě dɛ̌ ɔ́, Hounwèdo sín hɛ̌nnu kpódó Raymond Tchranvoukinni hɛ̌nnu kpó, hɛ̌nnu we, famí we nɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, famí nǔ gblégblé kɛ́ wɛ ná gosín mɛ káká yi gbɛ mavɔ mavɔ. Agalɛtɔ́ yě ná mɔ ɖ'é mɛ, ajotɔ́ yě ná mɔ ɖ'é mɛ, mɛhutɔ́ yě ná mɔ ɖ'é mɛ, bǒdómɛtɔ́ yě ná mɔ ɖ'é mɛ. Nǔ nyi agbɛ́nfí lɛ́ɛ bǐ wɛ ná tɔ́n famí nɛ́ mɛ. Nǔ ɖagbe ɖé ná tɔ́n famí Hounwèdo tɔn kpódó Tchranvoukinni tɔn kpó gbeɖé kpɔ́n ɖo gbɛmɛ fí ǎ. È se nyǐkɔ tɔn fí, è se nyǐkɔ tɔn ɖo fí ɖěbǔ lě ɔ́, apu wɛ ɔ́ ɖe dó yi, agán nɔ nyi dó yi. Zun e ná nɔ zun we ɖo Mawu sín nyǐkɔ mɛ. Hwɛ ɖokpɔ́nɔ géé wɛ dɔn togun tobútobú dó hwɛ mɛ, bɔ nɛ́ ma ná hɛn hwɛ gbǎn gbɔ. Ó wá ná hɛn gbidigbidi dɛ́ wá nɔ́ nú avǐ xo wɛ, avǐ xo wɛ, avǐ tó kpó sín hwɛ ɖo avǐ ya tló din ɔ́, nǔ ná ci kɔ nú we o. Kanmɛ yá avǐ dɔ́ é kpó sín kanmɛ ná alikpá gbɔn ɖo gima cán blo sáré tán alikpá alikpá wɛ ná avǐ ya dó bɛ ná tɔn hwɛ ɖíe o. Ɖě ya din be nú lá ma mɔ we din bo ma mɔ avǐ ɖásí ní kú tó mɛ din nɛ́ gbangban ná jɛ avǐ tló din ma tó bǐ ná mɔ o. Ɖǒ suúlu kpɛɖé ba kpɔ́n nǔ. Étɛ́ mɛ ná dó nú yě ɖe kabi kɛ́sɔn ɖagbe ɔ́ nɛ́ hǔn, ɖó é nyí nǔwiwa bǐ sín gbɛzán yětɔn mɛ, é nyí wiwa bǐ sín alɔ yětɔn mɛ. Mawu énɛ́ e sɛn mɔ̌ é nɔ wa nǔ gbɔn nɛ́. Ani mɛ dó nú yě gbɔn gbe ka ja zéro. É má ná dó nú yě wɛ nɛ́. Ní bó dó nú yě jɛ́n wɛ nyɛ ka byɔ́ ɛ. Vicentia, ní a nyí Mawu bó gba dɔ̌ we ɖé un dó nú yě din mǐ ní kpɔ́n kpɛtɛ. Wɛ nɔ dó nú yě, axwe yě wɛ nɔ dó nú hwɛ. Gbɛ má dó nú yě, a nɔ bɛ́ avǐ. Ani ka nyí lɔ a jí? Amɔ̌ gbɛtɔ́ ka gbɛ bo nǔ mɔ wɛ Vicentia kɔn. Étɛ́ mɛ é já dó ɖó? Ó ɖu wiwa yětɔn lɛ́ɛ bǐ sín yě wú bó gbɔn bǐ, bɔ xú ɔ́ jɛ lɛ́ gbɔn mɔ wɛ lɛ bǐ ní ɛɖě ɖé mɛ lɛ́ɛ bǐ xú yǎyá yě wú fínɛ́ mi. Amɛ. Étɛ́ lɛ́ kpo ɖo yě wú din, Vicentia? Ba nɔ lɛ́ gbɔ adɔgbo nɔ wá ɖe avǐ ya wɛ. Nyɛ tɛ́ tɛn tó énɛ́ sɔ́ ɖɔ nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɖě a? Ayǐhɔ́n ɔ́ nǎ wá bó alɛn mɛ bó ná ɖɔ jlɛ. Éyɛ wǒ mɛ mi bló mɛ. Ahwan kpo ɖo tɛn tɔn mɛ pɛ́pɛ́pɛ́. Ahwan tɛn tɔn mɛ bɔ éyɛ ka tunwun. Dada Clémence, ahwan ɖo tɛn tɔn mɛ bɔ Vicentia Mawu Gbanamɛ tɔn, Parfaite, jí ma kplɔ́n. Yɔkpɔ́vú ɖě ma yi kplɔ́n ɖěbǔ ɖo mɛjitɔ́ mɛjinɔ gɔ́n ǎ. É tunwun. Bó ka ɖo avǐ ya gbɔn kpɛ ɔ́ jí wɛ din. Avǐ xó tɛ́ wá. Vǐgán wɛ a nǎ yi ba bɔ é ná dó nǎbɛ́ nǎbɛ́ nú we. Vǐgán, éyɛ wɛ. A tunwun ná yi ɖa tomɛ ɖɔ yé ANC ɔ́ nǔ wɛ é wa xá mi hɔn, ANC hɛn nǔ kplé nú we din. Bó ka nɔ já lɛ́ gbɔ ɖě kpo ɖo nukɔn towe lɛ́ɛ bó nɔ ɖɔ jlɛ, ntí kú wá mi lɛ o, émi kpo ganjí, ahwan kpo ɖo te, ahwan to nyínyɔ́ é kpo te ɔ́, avún jǐ kpo. Akwɛ́ mɔ e ɖe ɖo yě sí tomɛ fí bɔ é nyí gangbantín, bɔ é nɔ ɖɔ yě ɖésú gangbantín. Nyɛ ɖésú gangbantín. Akwɛ́ mɔ e ɖe yě sí ɖo fí bɔ é nyí yě káká ná kú. Akwɛ́ mɔ e ɖe ɖo yě sí ɖo fí bɔ é nyí. Bɔ é ɖo dó fɔn gbe ɖé mǐɖɛɛ tán mɛ ɖɔ jlɛ. Aa, yě mɛ énɛ́ lɛ́ɛ wɛ nyí yɛhwe ayǐkúngban jí tɔn. É jló mɛ ɖé hun, mɛ ɔ́ ní gɔn ɖé jlɔ́ yě tɛnmɛ kútɛ ko kpé yě dlɛ́ sɛ́xwé ó. Gbɛtɔ́ tɛ se nǔ ayi. Égbé din ɖé kɔ́ ma sɔ́ tíin a, Vicentia? A nǎ yí nukún ɖé jí sín nǔ énɛ́ lɛ́ɛ sín nǔkɔ́ énɛ́ lɛ́ɛ sín yě wú a? Égbé víví din kɔ a? Vicentia jigbɔ. Wín ahu e ɖěbǔ anu etɛ́ tó mi nǎ ɖɔ gbeɖé ǎ. Nǎ ɖɔ gbeɖé ǎ, nǎ tɛ ɖɔ ǎ, nǎ kpɔ́n e kpo nukún kpó wɛ. Kɔ́ ɖě a ka nyí vǐ ɖé bɔ a ma tunwun nukún, a ma tunwun afɔ ǎ, a nǎ ɖɔ jɛ wɛ. Mɔ̌ wɛ sí. Yě mɛ e nɔ zé audio ɔ́ sɔ́ nyi nǔ jí lɛ́ɛ ɔ́, yě mɛ vǐ ná acɛ gba wɛ. Ɖó é xo nǔ bǐ wɛ è nǎ blá sɛ́ dó to jí a? Mɛ lɛ́ɛ yí wǎn n'i a? Mɛ e kpékpé tɔn ɖo audio sɛ́ dó lɛ́ɛ yí wǎn ɖě n'i a? Mɛ audio lɔ sǐ jɛ gbangba lɔ a? Nǔ e ka wɛ ɖe ɔ́, vǐ nɔ lɛ́ɛ ɖɔ vǐ mi ɖo sájí mɛ ɔ́ ní ma kpa sín ǎ. Vǐ mi ɖo sájí mɛ nɔ kpa sín ǎ. Wo e wú ta ɖu. Azɔn ɔ́ fɔ́n bǐ. Azɔn ɔ́ fɔ́n. Ó yé gé. É sɔ́ ɖo gbɛtɔ́ nǔ ɖɔ wɛ a? Ayixa tɔn sɔ́ fí a mɛ? Ayixa tɔn sɔ́ fí a? Mɛ énɛ́ din ɔ́, xó wɛ. Xó ɖé sɔ́ kpo fínɛ́ a mɛ? Á, é kɔn gán yé bǐ. É ɖɔ é mɛ nyi glonatɛ, glonatɛ. Nú mɛ yé súnlɛ gbétɛ́gbé ɖé ɖɔ kwɛ ɖaxó yě ná. Wolo mɛ wá wɔ kwɛ ná súnlɛ bǐ ɖé mɛ ɖɔ kwɛ ɖaxó yě ná ɔ́. Ó ɖu kwɛ tɔn vɔ ná, ó ɖu vɔ. Ɖě é ɖu mǐtɔn vɔ bɔ mǐ ta ɖó nɔ bo yá yá azinzɔnnɔ gbɔn. Ó ɖu mǐtɔn lɔ vɔ. É ɖu mǐtɔn vɔ. É nɔ sísɛ́ mɛ ɖé hlán. Din ná lɛ́ klé gbɛ̌ ɖěvo din. Gangbantín ná ɛnɛ mɔ ɖěvo din bɔ ɔgo jí wɛ é kɔn mǐ ɖe din, ɖěvo ná lɛ́ wá din, mi ná mɔ din. Ɖó ó ɖu mɛ ɖé lɛ́ɛ vɔ, é nɔ lɛ́ klé ɖěvo. Ɖě é ɖu zunka bɔ káná kó lɛ́ bló ná kplé wegún, é ɖu bǐ vɔ lo ɔ́, é klé akpo, Daagboví akponɔ lɛ́ɛ, Daagboví kɔ́sɛ, package, akpo, Daagboví cité tɔn lɛ́ɛ, é bló nɛ bǐ fó ɔ́, é yá zé akpótín wá, bɔ è ɖi ɖó agba bó ná jó gbǎ bɔ è gló. Nyɛ mɔ ɖě gbe ɖo tribunal gbe bɔ é ɖɔ a ɖo Daagbo tó zán ce mɛ, a mɔ nɔ ɖo Daagbo zán ce mɛ, a mɔ na vǐ ɖi zán ce mɛ, un gbɛ́ n'i cash. Nɔ nyi wotɔn nya Daagbo mitɔn mɛ xóxó lin. Mɔ un ɖɔ pɛ bɔ lɛkɛ bɔ lɛ mɔ gbɛtɔ́ nukún ɖé joko mɛ bó ma se tɔ ɖokpó bɔ lɛ kpo dɔn. Bɔ mi ɖɔ xó káká bɔ ma bo tɛ fɔ ɖokpó ɖo te. Ama é hún nu ɔ́, nu wɛ kpowun, nu wɛ mi jó xó dó kpowun, ahwan ɔ́ gbà. Bɔ nǔ kíko kla wɛ, awǎjijɛ klɛ́ mǐɖɛɛ tɔn. Bɔ un ɖɔ un gbɔn fí ó ɖi ɖɔ mi ɖɔ jí mɛ ɖe awǎjijɛ mǐtɔn, mǐ ba fí ɖé mǐ ná gbɛ́ lɛ́ nɔ, mǐ ba fí ɖěbǔ ɖé mǐ ná yi gbɛ́ jijɛ ɔ́ ɖo sá mǐɖɛɛ mɛ. Mi se ayé ɖó nǔ ɔ́ din ɔ́, awǎjijɛ klɛ́ kpo nú mǐɖɛɛ din, gbɛɖuɖu klɛ́ kpo nú mǐ, mɔ̌ wɛ mǐɖɛɛ sɔ́ ɖo ní kpɔ́n ɖě ǎ. Mi kúdó zǎnzǎn, ANC gbɛ́ví ce lɛ́ɛ mi. Nǔ e wa wɛ Nɛvélin ɖe élɔ́ ɔ́, é hú gǎn manahɛnvívlɛ́. Élɔ́ ɔ́, é tɔ́n sín manahɛnvívlɛ́ ɔ́, é tɔ́n sín mɛ bǐ, é tɔ́n sín comédie ɔ́ mɛ. Nǔ e yovo nɔ ylɔ́ ɖɔ dépression é ɔ́, é mɛ wɛ é ɖe. Ɖó xó e ɖɔ é ɖe lɛ́ɛ ɔ́, ɖěbǔ lɛ́ vɔ́ jɛ gǎn ǎ. Xó lɛ́ɛ bǐ wɛ gbɔn akpákpá, lobo yí xó bɔ è nǎ sɔ́ sɛ́kplé bɔ é ná xwe nu, bó ná bɛ́ káká bó ná yi fó fífónu ǎ. Xó lɛ́ɛ ɖěbǔ ɖó ta ǎ, é ka ɖó afɔ ǎ. Yovo tomɛ fí wɛ é ɖe din ɔ́, è nǎ ko kplá ɛ sɔ́ yi taɖunɔ lɛ́ɛ sín xwé gbe. Fí e è nɔ ylɔ́ ɖɔ psychiatrie é ɔ́, é wɛ è nǎ kplá ɛ sɔ́ yi. È nǎ sɔ́ message ɔ́ bó ná má gbɔn gbɛ ɔ́ mɛ fí bǐ, bɔ è nǎ mɔ ɖɔ víví ɔ́, nɛvélin nɛɖébú, ajoklúnɔ ɔ́, Mawu nǔbǐhɛ́ngblétɔ́ Gbanamɛ tɔn ɔ́, é ɖo phase finale ɔ́ wá wɛ. Fí e ná wá ɖe bó ná bɛ́ ɖiɖɔ gbɔn gbɛ mɛ bǐ xwí bó ɖɔ émí kún nyí Mawu gbéɖé ló ɔ́, ɖɔ nǔvú wɛ émí ɖó ɔ́, phase ɔ́ nɛ́ wá gbé é ja nɛ́. Amɔ̌ mi préparer, mɛ nyɔ̌nu lɛ́ɛ, mi préparer avɔ bó ló bó ná blá dó wǔ tɔn, ɖó niveau élɔ́ wá din ɔ́, é ɖo awu ná ɖe dó gbě énɛ́. É wɛ ba é ka ná mɔ, bɔ mɛ e kpo ɖo to ɔ́ nukɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě lɔ jɛ linlin jí, bó mɔ ɖɔ nǔ baɖabaɖa jǎwe ɖo to ɔ́ mɛ. Vicentia ɔ́, c'est que é nɔ zé conscience mɛ ɖě lɛ́ɛ tɔn sɔ́ dó da ayihún ná, parce que un ja ɖɔ mǐ ɖó mǐdɛɛ lɛ́ɛ kɔn, mǐdɛɛ mǐ bí bɔ conscience mǐtɔn lɛ́ɛ ɖo te, bɔ mǐ nɔ zé bó ɖo nǔ kpɔ́n ná, bó zé sɛ́nú e Mawu ná mǐ é bó dó ɖo nǔ cyán ná, bó dó ɖo nǔ wa xá Vicentia ɔ́. Nú mɛ ɖě lɛ́ɛ ɔ́, é nɔ cí sɛ́nú e kpɛ e Mawu ná yě jí. É wɛ nyí ɖɔ étɛ́? Égbé din ɔ́, mi sɔ́ personne ressource ɖě ǎ, nǔ bǐ ko vɔ ɖo mi sí, nǔ bǐ ko fó, mi ko húzú gbɛtɔ́ yǎyá. A ɖɔ mɔ̌, bɔ message ɖokpó énɛ́ mɛ, 7 minutes nǔɖé ɖokpó énɛ́ ma ɖɔ kú personne ressource nǔɖé a ka ylɔ́ jɛ ko, ényí 100 000 lɛ́ nɔ ná ɖ'ayǐ wɛ, ná 200 000. Ényí 1000 francs ɖ'ayǐ, ná 2000. Ényí 5000 lɛ́ nɔ ná ɖ'ayǐ wɛ, ná 10 000. Din ɔ́, étɛ́ ɖɔ wɛ é ka ɖe bó nu ɖɔ wɛ ta o? Yɔkpɔ́ví e ɖɔ é ɖe ɔ́, yɔkpɔ́ví e ɖɔ é ɖe ɔ́, akwɛ́ wɛ nyí nyɛ̌nɛ́ tɔn, akwɛ́ wɛ nyí souci tɔn. É ɖo nǔ ɖěbǔ ba wɛ zɛ akwɛ́ ɔ́ wútu ǎ, bó ká dó mɔ akwɛ́ ɔ́, é ná ɖɔ nǔ ɖě. Ɖó é mɔ ɖɔ émí zé gbɔn jǐ é gló, émí zé gbɔn do é gló, émí ɖɔ nǔ bǐ bɔ mɛ lɛ́ɛ kún sɔ́ akwɛ́ ɔ́ ɖe ná wɛ ó, donc é ná lɛ́ húzú alɔ ɖěvo mɛ. É sɔ́ jǐ é gló, zé do ná gló, é gbɛ ná gló ǎ, alǒ zé ɖisí amyɔ ná mɔ ɖo côté lɛ́ɛ ɖe ɔ́ zɔ́n bɔ é wó lɛ́ dɔn énɛ́ wá gbědín bɔ avǐ ya wɛ bó ɖo xla avǐ ya wɛ bó ɖo mɛ blɛ́ wɛ. Mɛ blɛ́ wɛ Vicentia ɖe, juste bó ná mɔ akwɛ́ ná. Mais é ná wa nǔɖé ǎ, bó ná dó xo mɛ ɖěvo ɖé ɔ́ gba fún bó slá ɔ́ dó gǔdo nú mɛ ɖěvo ɖé ɔ́ bó ɖu akwɛ́ tɔn wútu ɔ́, é nɔ jɛ xla avǐ ya jí. Bɔ nǔ e ma tíin é, é nɔ ɖɔ é tíin. Tɛ́sávíyá ka é tɔn din ká bɔ é nɔ ɖɔ tɛ́sávíyá ka lɛ́nbɛ́ lɛ́nbɛ́, akpɛ́ mɛ hɛn zɛ, tɛ́sávíyá ka lɛ́nbɛ́ lɛ́nbɛ́ é nɔ ɖu kpó ɖ'anu mɛ din ɔ́, tlótlótló din ɔ́ é bló sun abɔ tɛ́sávíyá ka nɛ́ din ɔ́, acɛ bǐ kó lɛ́ gosín, bɔ é ná lɛ́ dó zo. É ma dó zo ǎ ɔ́, vǐ ná byɔ́ mɛ ní kíklé, mi dó zo, mi dó zo, mi dó zo. Awu ta kó vǐ lɛ́ɛ ya, mú yá mǐ ɖu lě ya, bɛ́ ní ɖe wá gɔ́nyí dě bó gbɔn gǔdo tɔn bó xo tó mɛ n'i, hɛn tó vɛ́ so bó wlí ayi dó xomɛ n'i. Bɔ é ná mɔ ɖɔ jɛ nǔ e ɖɔ émí ɖe, mɛ ɖé mɔ nukúnnú jɛ mɛ. Nǔ e kanbyɔ́ wɛ un ka lɛ́ vɔ́ ɖe ɖokpó ɔ́, yě mɛ e ka kpo ɖo dɔ̌n bó kpo ɖo Daagboví nyǐkɔ́ jɛ wɛ lɛ́ɛ ɔ́, bɔ message e bló wɛ Vicentia ka ɖe dernier temps lɛ́ɛ ɖe ɔ́, yě ká nɔ lin tamɛ, de wá yětɔn nɔ ɖɔ xó nú yě a? Á, é blá wǔ mɛ. É blá wǔ bó hwɛ́n avǐ. Ényí Vicentia hwɛ́n avǐ, ná hwɛ́n avǐ nú nɔví mǐtɔn e kpo dɔ̌n lɛ́ɛ wɛ, nǔ yětɔn blá wǔ, nǔwiwa yětɔn, nǔ énɛ́ tɔn bǐ sɛ́nsɛ́n hwɛ́n avǐ. Bɔ é sɔ́ xlɛ́ ɖɔ Mawu kún sɛ́nú e Mawu ná yě ɔ́, yě hɛn bǐ gúdo bɔ yě sɔ́ ɖó sɛ́nú ɖokpó géé ǎ ɖɔhun wɛ nǔ ɔ́ cí. Sinon un ɖɔ jɛ kpé sɛ́nú e Mawu ná yě kpó ɖo azɔ̌ wa wɛ ɖo yě gɔ́n wɛ ɔ́, non, è nǎ jijɛ bó lin tamɛ kpɛɖé vɔvɔ wú mɔ ɛ. Ahwan fó wɛ, Vicentia ka ja ɖɔ yě ɖo ahwan fó a? Bó ɖo lě bló wɛ, bó lě bló wɛ, bó lě bló wɛ káká, dɔn wé bló mɔ káká é wá jɛ gbe ɖokpó, a ɖɔ yě wɛ zɔ́n. Énɛ́ ko ɖɔ jɛ nǔ e émí ɖɔ è nǐ bló bǐ à la lettre nɛ́ yě ká ná bló wɛ a? Yě ɖo é ɖɔ jɛ ma bló mɔ din ǎ ɔ́, yě nɔ tó bɔ jɛ ma sɔ́ bló amǐsa ɖě ó, è ma sɔ́ dó awu ɖě ó, è ma sɔ́ bló mítú mítú mítú. É lɛ́ ná jɛ nǔ lɛ́ɛ bǐ gbɛ́ jí. Din e yě gɔn amǐsa e ɖɔ è zɔn é ɔ́, è gɔn zǐnzɔn bó gɔn nǔ e ɖɔ lɛ́ɛ bló din ɔ́, é ná ɖɔ yě wɛ zɔ́n bɔ nǔ bǐ xwí ko lɛ́ gblé, abɔ Vicentia gblé lě mɛ. Mǐdɛɛ din ɔ́, mǐdɛɛ ayi j'ayǐ, ayi mɛ vo, joie joie wɛ. Mǐ gbɔ agɔ bó ɖú we bó sú xó bó j'awǎ, ɖó yědɛɛ din ɔ́, souci mɛ ɖě, mǐdɛɛ mǐ ka xwe ɖu wɛ. Mǐdɛɛ mǐ xwe ɖu wɛ. Ɖó énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́, nyɛ kpɔ́n nǔ lɛ́ɛ bǐ xwí din ɔ́, nǔbláwǔ wɛ nyí nú côté lɛ́ɛ bǐ. É nyí nǔbláwǔ nú Vicentia bó nyí nú yě mɛ e kpo gǔdo tɔn bó Daagboví nyǐkɔ́ jɛ wɛ é nyí lɛ́ɛ. É ɖɔ ká blɔ Daagboví yě ayi kún sɔ́ nyí ó, ɖó nǔ lɛ́ɛ bǐ wɛ yi sín yě sí. Bɔ din étɛ́ ɖɔ Vicentia ka ɖe bó mɔ ɖɔ ahwan fó, mǐ j'awǎ, ayɛsé zin mǐ dɛ́. É wá zɔ́n mɔ nɔ ya avǐ ɔ́, mɔ ɖɔ un ɖo avǐ ya wɛ ɖó mɔ nɔ jɛ kpé ayɛsé o. Étɛ́ ayɛsé ka nyí bó ná zin émí dɛ́, émí nɔ ɖɔ émí hú gǎn mɔ ɛ, bɔ nǔ ɖěbǔ kún zin émí dɛ́, bɔ ayɛsé wɛ ná zin émí dɛ́, é vɛ́ n'i. É ná ka vɛ́ n'i mɔ̌ jɛ́n ati, ɖó Mawu ɖésúɖésú é wɛ ɖo nǔ wa wɛ gbɔn ayɛsé jí. Bɔ é yí gbe kpó é gbɔ kpó, mɔ̌ jɛ́n ná nɔ n'i é nɛ́. Amɔ̌ nyɛ ɔ́, un ɖe lɛ́ɛ kún mɔ nɔ vɛ́ mi ǎ, mɛ e kpo ɖo Gbanamɛ bó ɖɔ émí ɖo Mawu sɛn ɖo dɔ̌n lɛ́ɛ. Étɛ́ kún mi ɖe? Aní kún wɛ mi ɖe? Táyínú é fún mi, kótó mi akabi yě cígbé mi ɖo hɛ̌nnu mitɔn lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó. Amɔ̌ ce cá ló o, mɛ ɖé ce kpe yě a, yě ɖésú ali bú wɛ. Étɛ́ ɖíe se ɖe ɖíe? Mawu ɔ́ kɛ nu, tambo ɖɔ winnyá tɛ́ ɖe, Mawu ná jinɔ Maria nyɛ tɔn, nyɔ̌nu ɖɛkpɛnɔ, nyɔ̌nu tɔn nú hwecí nyɛ tɔn ná xo ɖɔ Vicentia, Maria ɖě a nyí ɔ́, ajo tɔn wɛ a nyí, ɖě a nyí ɔ́, xuglɔ́ tɔn wɛ a nyí. A sí nyí Maria gbeɖé ɖo ayǐkúngban jí fí tɔn din ná, lo élɔ́ ɖɔ wɛ a? Gbɛgbɛ wɛ jlá ta nú hwɛ. Nǔ e ɖɔ a ɖe fí din a ma tunwun. Nǔ ɖé ɖɔ a ɖe ɖo fí ɔ́, a ma tunwun, ɖó a mɔ ɖɔ é gló, é gló, é gló bǐ kpátákpátákpátá. Émí zé gbɔn aja é gló, émí zé gbɔn ayɔ é gló. Émí lɔn yi jǐ, émí wá do, émí ɖó agbojla gǎtú atú fɛ, et ça n'a pas marché. Ba ɖɔ émí ní ɖɔ é ké nú émí ní jlɛ́ kantáta ɖó gbɛ jí. Yě mɛ ɖě ɖo nukɔn towe ɖo sinsɛn lɛ́ɛ, imbécile nyí yě. Yě mɛ ɖě ɖo sinsɛn we lɛ́ɛ ɔ́, cervelle yětɔn bǐ ó bú. Yě mɛ ɖěbǔ sɔ́ gbɛtɔ́ tɛn mɛ ǎ, nǔ ɖě tɛ́ sɔ́ ɖo gbɛtɔ́ nyínyɛ́ ɖo yě ɖɛ́ wú ǎ. Sinon nyɛ ná sixú ná élɔ́ ɖɔ wɛ gbɔn gbɛ jí. Hwɛ ná fún bó ná lo élɔ́ ɖɔ awu ya ɖě azǎn mɛ bó lɛ́ wá. Bɔ din ɔ́, a nɔ ɖo avǐ ya kpe wɛ, bɔ é ɖɛ́ sú fún ɛnɔ́ ɖɔ émí ɖo amǐsa yi wɛ, gbɛtɔ́ ɖěbǔ sɔ́ yě ɖɛ wú ǎ. Fɔ azɔ̌ kɔn nyi anyǐ, Vicencia, fɔ azɔ̌ kɔn nyi anyǐ. Jǐ ma kplɔ́n fún Maria nyinyɔ ɖě, a nyinyɔ́, fɔ azɔ̌ kɔn nyi anyǐ. A fɔ azɔ̌ kɔn nyi anyǐ ɔ́, kan tútú ná nyí mɛ lɛ́ɛ tɔn. A ɖu winnyá wɛ, alo énɛ́ ɖɔ ɛ ní mɔ tɛn bo yi ba akwɛ́ nya, ní mɔ tɛn bo yi jɛ ajo. Hwɛ ɔ́, sinsɛn we tɔ́ lɛ́ɛ, a tɛ yí wǎn nú ɖě yětɔn, a ní anyɔ anyi yětɔn, a nǎ nɔ zɔ́n yě nǔ énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ ǎ. Amɔ̌ avǐ énɛ́ ɔ́ ɖě a ya, avǐ énɛ́ ɔ́ ɖě a ya ɖe, ɖě yětɔn lɛ́ɛ yi ba bó zé wá nú é ba yi ɔ́, é ná lɛ́ fɔ hɛn nǔ gblé ɖo tútú e gbɔn ANC dali. Ɖó ANC ɖó tán towe ǎ, ziza we wɛ é ɖe. É ɖo ziza we wɛ ɖiɖe e ɖo kplɔ́ zunkɔ́ sín ali nukún mɛ gbɔn ɔ́. É ɖo ziza we wɛ ɖiɖe e ɖo za xwé mɛtɔn bó nɔ bɛ́ nǔ gbígblé tɔn gbɔn ɔ́, mǐ ná kplɔ́ we bó yi kɔn ɖo xu vɔvɔ mɛ tɔn. Bon, c'est fini pour toi. Avǐ a wo ya mɛ. Non, non, non. Bló hwɛ ɖé ɖo a ná ya wo mɔ. A ɖó ná ya wo mɔ. Azé o tí o lò kpɔ́ tètè mo yi blɛ́ mo yi aká blɛ́ yé ɖé mo ya tɛ ɖi. Má wɔ jẹ́ ná ɖo agbaza mɛ bó ná lo bló ní ɔ́ lɛ́ fan wɛ a? A nɔ fan gblo. A nɔ fan gblo ɖé a bló lɛ́, a ɖo axɔ́ byɔ́ we wɛ. Kpɔ́n nǔ nyinyɔ e ɖɔ so ɖó ko. O fofo Fari ka lo remercier nu vrai vrai, yé lɔ zi Vicencia bló zǎnzǎn din bɛ. O fofo Judi, nu ma ko ɖe ɖe a? Nǔkiko, azɔn e ɖɔ gbɔ. Nǔkiko ɔ́, azɔn e ɖɔ gbɔ, Mawu nɔ hwɛ́n nú mì din. É hwenu mì ká bɔ un tɛ ɖu fí e nǎ ko gbɔ lɔ mɛ mɔ a? Un ko nǔ káká ba tán wínnyá mì. Mawu. Xó hun wɛ kɛ́ɖɛ́ Vicencia ɖɔ zǎnzǎn din. Xó gblo kpowun, comédie kɛ́ɖɛ́ wɛ bló zǎnzǎn din bɔ è ɖǒ ná ko nǔ. Sɛkpé nǔkiko kɛ́ɖɛ́ wɛ, mǐ ɖǒ ná ko nǔ kpɔ́ a? Parce que ezɔ́tu xó e ɖǎ ɖɔ wɛ a yi gbɔ ko nǔ kpowun ɔ́ sɛ mì e. Mawu. Xó wɛ nyí énɛ́ lɛ́ɛ din a? Mi sɔ́ mi kpɔ́n din. É sín kwɛ́ wútu din ɔ́, nukún è sɔ́ nyí nukún ɖé jí ǎ, nukún bǐ yó gosín yě wú. É sín kwɛ́ wútu din ɔ́, abé kɔ́zun mì din, é sɔ́ nyí abé égbé din ǎ, é húzú kɔ́zun mì, acɛ gosín yě bǐ, Vicencia li kpá nɔ. Vicencia oo, nǔ a ka jɛ ayǐ ɖo axi mɛ kpɔ́n wɛ a? É cí ɖɔ a jɛ ayǐ ɖo axi mɛ kpɔ́n bɔ a sɔ́ ɖó winnyá ɖěbǔ ǎ, ba nǔ ɔ́ ɖɔ wɛ sɔ́ cí tí ɖɔhun nú we a? Ayi! Hǒkló hǒ! Nyɛ ma ná nɔ ma dó ó kpɛ́. Nyɛ ma ná nɔ ma dó. Ɖagbe ɖé Jesu wa na mì, ó kpɛ́ tɔn wɛ nyɛ wá dó. Ɖɔ nyɛ ma ná nɔ ma dó ó kpɛ́. Nyɛ ma ná nɔ ma dó. Ɖagbe ɖé Jesu wa na nyɛ, ó kpɛ́ tɔn wɛ nyɛ wá dó. Oh ! C'est Vicencia qui est en train de pleurer comme ça, ou bien c'est qui ? Ou bien c'est une autre ? C'est Vicencia. Nǎ ɖe gbe nú ayǐkúngban, ayǐkúngban ná gosín glɔ̌ nú mi. Nǎ byɔ́ xwé mitɔn lɛ́ɛ gbe, bó ná zé nǔ ɖé vɛ́ nú mi lɛ́ɛ bǐ. Nǎ bló xá mi, mi ná mɔ. Nyɛ bló mɔ̌ ná mi ɖe a? Mi tunwun mɛ bló mɔ̌ ná mi ɖe a? Nyɛ mɛ ɖě ɖó jǐnukúnsín kú ayǐkúngban kpó. Nyɛ wɛ, nyɛ ɖe gbe nú Mɔyízi bɔ é zé kpo dó aga, bɔ Izlayɛ́li ví lɛ́ɛ gbɔn mɛ wá yi ɔ́, nyɛ wɛ. Nyɛ mɛ ɖě nɔ zí alɔ, bɔ jɔhɔn nɔ nɔ te. Mais pourquoi tu pleures ? Tu pleures pourquoi ? Parce que tu n'as pas dormi la nuit. Tu as quoi ? Ah là là, vraiment. La vengeance de Dieu, vraiment, c'est dur. La vengeance de Dieu est dure. Et tu n'as rien vu encore. C'est maintenant que le Dieu d'Abraham, Dieu de Jacob, Dieu d'Isaac, le seul Dieu que le monde entier appelle Dieu le pourvoyeur, le rédempteur, celui qui dit oui, personne ne dit non, celui qui dit non, et personne ne dit oui, celui qui ordonne le jour, le jour fut, et qui ordonne la nuit, et la nuit fut. Il s'est levé maintenant. Vicencia, où es-tu maintenant ? Où es-tu ? Où es-tu maintenant? Dieu s'est levé contre toi. Dieu s'est levé contre toi. Et quand il a commencé maintenant, il va terminer. Et la gloire sera à lui seul. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Faut pas pleurer. Faut pas pleurer. Dieu ne pleure jamais. Faut pas pleurer. Mon Dieu d'Abraham ne pleure jamais. Tu as compris, non? Et mais pourquoi tu pleures? N'est-ce pas que c'est toi qui as exterminé Sodome et Gomorrhe? Tu pleures pourquoi? Ah là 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 là. Xó fó, nǔ bǐ fó e Jezu Klísu Nazalɛ́ti tɔn ɖɔ hwenɛ́nu é ɔ́, é hɔn mɛ din ɔ́, midɛɛ mǐ ná ɖɔ nǔ bǐ bɛ́. Awǎjijɛ ANC tɔn bɛ́, couronnement ANC tɔn bɛ́, bɛ́ sín ganxixo élɔ́ mɛ, ɖó un ɖɔ é ná tɛ nyí kantáta vlɛ́ wɛ Vicentia ɖe ɔ́, é ní tunwun ɖɔ Mawu kún nɔ vlɛ́ kantáta ó. Mawu ɖokpó e nyí bó ɖɔ sín to é ɔ́, é wɛ zɔ́n bɔ kantáta tɔn wɛ zín dɛ. Nǔ ɖěbǔ ná ɖo jijɛ wɛ égbé din ɔ́, éyɛ́ xó tɔn fó, bɔ kpɛ́njígán tunwun, bɔ midɔ́ tunwun, bɔ tɔntiní étɔn lɛ́ɛ tunwun, bɛ́ sín din ɔ́, yě ɖě sɔ́ nyí cardinal ǎ, yě ɖě ka sɔ́ nyí yɛhwenɔgán ǎ, ɖó é ɖésúnɔ kɛ nu bó ɖɔ abbé Cosme, é sɔ́ nyí abbé ǎ. Cosme kpowun wɛ nyí, hǔn Roland kpowun wɛ a nyí, bɔ a nyí Simɔ́ɔ kpowun bɛ́ sín din. Nǔ e ɖo xɔ mitɔn mɛ lɛ́ɛ, mi bɛ́ bǐ sésé bó bɛ́ bó dó zo. Nyi wɛ ɖɔ ǎ, Vivi wɛ ɖɔ. Ee nɛ́. Matí, a xɔ ɖu, bó xɔ blá. A ma mɔ fí e a dɔn gbɛ ɔ́ wá sɔ́ yi jɛ é a? A ma mɔ fí e a dɔn Mawu ví lɛ́ɛ sɔ́ yi jɛ é a? A ma mɔ fí e a dɔn Benɛɛ to ɔ́ sɔ́ yi jɛ é a? Maintenant, c'en est fini pour toi. C'en est effectivement fini pour toi. Que les Gabonais, que les Maliens, les Ivoiriens, les Togolais, qui, tout comme nous, ont cru à cette imposture, commencent par jubiler, car ils sont délivrés. L'heure, la vraie heure a sonné pour toute l'humanité. Gan jɔ gan xo nú wɛ̌kɛ́zo ɛnɛ ɔ́ bǐ sésé, bɔ Mawu ɖu axɔ́sú, é yí axɔ́sú sín zinkpo tɔn, é yí sín wi mɛ ɖo wi mɛ sín Vicentia sí é ɔ́, é sɔ́ axɔ́sú zinkpo tɔn sɔ́ dó tɛn tɔn mɛ. É yí gǎngbákún tɔn ée Vicentia ma ɖó kpɔ́n ǎ, axɔ́súzinkpo e jí é ma jínjɔ́n kpɔ́n ǎ, afɔkpa tɔn e mɛ é ma ta afɔ kpɔ́n ǎ, bó nɔ ɖɔ émí ɖó é ɔ́, é ko lɛ́ xo adingban énɛ́ e ɖó nú mǐ é ɔ́, é ko lɛ́ xo bǐ sésé yí sín así tɔn, bɔ bǎ jɔ bǎ yɛhwe tɛnmɛ tɛnmɛ e nɔ zun bǎ dó mɛ jí é ɔ́, bǎ lɛ́ɛ ní jɛ nǔ ɖɔ jí ɖo ganxixo élɔ́ mɛ. Hwenu e hǔngán ná ɖo nǔ ɖɔ wɛ ɖo ANC mɛ, hwenu e hǔnví ɔ́ ná ɖo nǔ ɖɔ wɛ ɖo ANC mɛ, bɔ gankpanví ɔ́ ná ɖo nǔ ɖɔ wɛ ɖo ANC mɛ, bɔ agba lɛ́ɛ ná ɖo te jɛ wɛ é ɔ́, hwe énɛ́ nu ɖo ANC mɛ ɔ́, Vicentia ní ɖo bǎ ɖu wɛ. Vicentia e mǐ tunwun ǎ, bó sɔ́ ɛ sɔ́ dó Mawu tɛn mɛ, bó da agba ɖo danxo mɛ. Mǐ ɖɔ gannɔmala dadá agba ɖɔ nǔ, bɔ Vicentia zɛ hwɛ, bɔ mǐ da agba. Azɔn nabí e mǐ da agba énɛ́ ɔ́ bɛ́ se ɖó tó tɔn mɛ é ɔ́, bɛ́ sín ganxixo énɛ́ mɛ ɔ́, é ní jɛ bǎ tɔn nu jí bɛ́ sín ganxixo élɔ́ mɛ. Nǔ e ko ɖo dadá, ko nyí dadá, ko nɔ dadá zinkpo jí, bó ɖo yɛswí mɛ din ganxixo élɔ́ mɛ lɛ́ɛ bǐ sésé ní fɔ́n gǔdo jǐ tɔn bɛ́ sín ganxixo élɔ́ mɛ. Vicentia, Mathias Vigan, Vicentia Tchranvoukinni, bǎ ɔ́ ní jɛ mi jí bɛ́ sín cɛ́jú élɔ́ mɛ. Ɛn mitɔn fó, hlɔ̌nhlɔ́n e mi ma ɖó ǎ bó ɖɔ émi nyí é ɔ́, hlɔ̌nhlɔ́n énɛ́ ɔ́ bǐ sésé é ní bó kpanta mi, é ní zun fɛ́ dó ahɔnhlɔn mɛ nú mi ɖo cɛ́jú élɔ́ mɛ. Papa Amaɖé gan xo, awǎjijɛ gan xo, nǔgbó gan xo, l'heure vient de sonner pour toute l'humanité.